Běše a njeběše. Před wjele, wjele lětami. Snadź pak tež hišće je. We holi mjez Mužakowom a Wochozami, mjez Wuskidźom a Sywikom, dokoławokoło Slepoho. Zo tam lutki bydla. Krok a krok a krok a krok. Hdys a hdys tež mały skok. Hriby, zela, jahody krymzolenju trjebamy. Ja sym Kito. Ja sym Juro. A ja Matej zaspany. Krok a krok a krok a krok. Maći, ty sy mje prjedy chwaliła, ale ja to njejsym była. Ja wšak sym zaso trochu dlěje spała, a hdyž sym wotućiła a do wódneho špihela hladała, da su naraz te šćěpki do jstwy přišli a su do kachlow skočili. Haj, a te šalki a talerki su so same wot so na blidźe zestajili. Haj! Dźije so tebi zaso. Ja běch sej dźensa wosrjedź běłeho dnja wusnyła. Hdyž nastróžana zaso wotućich a chcych spěšnje swoje dźěło nachwatać, da bě hižo wšitko dodźěłane. Poprawom dyrbjeli lutki mučne być wot napinanja w synje. Ale Matej, Matej bě swěru swojemu dóńtej hižo wodnjo tam a sem pospinkał. A tak wumysli sej něšto cyle wosebiteho. Lutki běchu ze wšej pilnosću a fantaziju hižo škleńcu, kołwrót a samo dudy wunamakali. Čehodla pak poprawom njeje na swěće so frinkolaca, so we wjele pisanych barbach błyšćaca škleńca hišće wunamakana, praji sej Matej. Dyrbimy ćeknyć. Haj, ćeknyć. A mje samu wostajić? Što sej chceš? Wosud je wosud. Ale přiroda kaza, zo jedyn druhemu pomha. To je čłowječa kaznja. Ale my tola začuwamy kaž čłowjekojo, znajmjeńša trochu.